Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sining masalah malebbi akere masir Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu mabbarakkae, minasasi sambungiwi bicarata unna wenniewe, ri tujunna adanna seddie hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imakkedana salasun muhlikatun, engka tellu sifa wedding solangiwi rupa tauwe. Yang pertama pura rirampe iyanaritu syuhhun muta'un, iyanaritu sifa akeddikengnge. Kemudian yang kedua, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hawa muttaba'un, iyanaritu iturusinna hawa nafsue. Iyanahe nasanre gurutta fattasawufu'e, makkeda iyaro nafsuewe pappadawi afiewe ri watakkalewe. Narekko moloppowi afiewe naiya watakkalewe, cappui watakkalewe nataro afi. Pada toni naseng narekko engka bola. Narekko moloppowi afiewe naiya bolaewe, naggangkangi matu cappu itu bolaewe. Bettuanna ada, narekko seddie rupa tau de nakontrol i nafsunna, pasti makkasolang. Iyanahe nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raja'na min jihadil asgari ila jihadil akbar. Wettunna pole mammusu Nabitta sibawa para sahabat ri musu'e perang Badar. Iyaro musu'e perang Badar adalah perang yang terbesar yang dihadapi, yang dialami oleh umat Islam, yang dialami oleh Rasulullah beserta sahabatnya. Naiyeke makkeda Nabitta, raja'na min jihadil asgar. Engkaki lesu pole ri musu biccu'e, ila jihadil akbar, lao ri musu maloppoewe. Aga nakkutana sahabae, "E surona Allah Ta'ala, tegena yaseng musu kaminang maloppo?" Iyanaritu nasa Nabitta, "Jihadun nafs," inartu jihad malawan hawa nafsu. Iyatono he kelebihanna idi rupa tauwe, potensi yang Allah berikan yang berbeda dengan makhluk-makhluk Allah yang lain. Yang pertama, Allah memberikan akal. Yang kedua, Allah memberikan nafsu. Dan yang ketiga, Allah memberikan hati. Iye telluewe kalebihanna rupa tauwe nasaba engka akkalenna. Mabiasa mitu akkalengnge ripake mappikkiri salah. Jadi tidak cukup narekko akkalemmi napake tauwe. Melo pikkiriki siaga egana kejadian yang dialami oleh Rasulullah, marejji narekko akkalemmi bawang. Matak makkotoparo ri pallawangetta idi rupa tauwe, narekko akkalemmi bawang lo ripake, mabiasa ro akkalengnge, yang penting enak. Yang penting enak. Tapi engka nafsu napancajiki Puang Allah Ta'ala itu pun tidak cukup. Narekko akkalmi siba nafsu biasa sitonra. Oh, narekko mabbotoki, ah, makessing sedding enak. Makkeda toni nafsue cocok, iturusini tu. Sogiki ko tafabeta. Cappuki ko teribeta. Ya. Yang ketiga, inilah yang paling penting adalah hati manusia. Ayana atewe perlu dikontrol, mengontrol nafsu dan akal manusia. Biasa makkeda akkalengnge yang penting enak, makessing narekko mappakeki, makessing narekko mappakeki, nafsu menuruti hal itu, tapi hatewe biasa makkeda aja upegau'i nasaba dena makessing. Iyana nasanre gurutta, narekko maloppofi afiewe naiya bolaewe, cappui bolaewe. Bettuanna ada narekko dena makessing kontrolna nafsutta idi rupa tauwe, berarti masolaki yarega cappuki. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu tujuan puasa sebenarnya adalah bagaimana mengontrol nafsu manusia itu sendiri. Kemudian yang ketiga, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo dinge solangi rupa tauwe, yanaritu wa i'jabul mar'i binafsi. Yasengnge wa i'jabul mar'i binafsi, yanaritu yangga'na mariasi alewe naripakariawai padatta rupa tau. Naseng tauwe makkeda melo yaseng. Riaseng i'jabul mar'i binafsi. Akkoni he monro he penyebabna setangnge. Padahal iyaro setangnge, Pak, sebelum dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro setangnge sudah beribadah kepada Allah selama 60.000 tahun. Narekko melo dibandingkan umurutta naiya pakkasiwianna setangnge, mega mopi pakkasiwianna setangnge. 60.000 taung makkasiwia setangnge massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan disederajatkan dengan malaikat. Disederajatkangngi setangnge sebelum jadi setan. Jadi monri mani tu na setangnge asenna setan. Ada beberapa nama setan semuanya bagus. Nah, iyaro bentukna setangnge riolo sebelum dia melanggar perintah Allah makessing maneng modele'na. Disederajatkan dengan malaikat. Tetapi engka seddi perbuatanna setangnge yang tidak bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menyebabkan setan itu dilaknat oleh Allah sampai hari kemudian. Ri makkedana Puang Allah Ta'ala, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Ri wettu makkedana Puang Allah Ta'ala, "Usjudu li Adam," pada sujuko lao ri Nabi Adam. Fasajadu, aga nasuju manenna malaika, illa iblis, sangadinna iblis, aba wastakbara. Engka iblis membangkang dan merasa dirinya lebih baik. Jadi, enaro passabareng setangnge diusir dari surga. Nasaba pole mato ke suruga setangnge. Tapi yaddemperengngi, kemudian dilaknat oleh Allah nasaba mage napuadai makkeda, "E Puang, de umelo sujud ri Nabi Adam sebagai sujud penghormatan, nasaba malebbika naiya Nabi Adam." Napuadai makkeda, "Inni ana khairum minhu," malebbika naiya Nabi Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Iya ripancajika pole ri apiye, naiya Adam ripancaji pole ri tanae, malebbika, malebbiwi apiye naiya tanaewe. Ayenaro passabareng dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setan karena merasa dirinya lebih baik daripada Nabi Adam alaihi salam. Ayenaro yakketorengngi idi. Ajakkamma na mega na pakkasiwiatta, mega na ibadata, tappa yangga'i mariase alewe, malebbi alewe, macca alewe na tauwe, yangga mariawe tauwe, ayenaro biasa makkasolang, bisa menghapuskan amal ibadah kita, hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, "Wala tamshi fil ardi maraha." Janganlah engkau berlaku sombong di muka bumi ini. Aja monro ri linoewe dengan sifat sombong. Kemudian yang kedua, Fir'aun laknatullah alaih. Iyaro Fir'aun hanyalah manusia biasa. Tetapi riwerengi kekuasaan ri Puang Allah Ta'ala, riwerengi waramparang ri Puang Allah Ta'ala, wah, tappa nanggasi pore alena. Nanggai pore alena, nanggai makessing alena, nanggai jago alena, nanggai malebbi alena na tau laingnge, sehingga dia mengatakan, "Ana rabbukumul a'la." Nanggai alena Puang. Jadi engka to tu tau macegau. Riwerengi pammase, riwerengi kalebihan ri Puang Allah Ta'ala, tappa nanggasi Puang alena. "Ana rabbukumul a'la." Makkeda Fir'aun, "Iyana naseng Puangmu kaminang matanre." Narekko meloko naseng buktikangngi iya Puang, mappamate nennia mappatuo, nahadirkangngi dua tau. Maka narekko meloko buktikangngi, makkeda iya betul-betul ka Puang, makkukue engka bangku wakkatenni. Iya naseng tentukan ye dua tau, niga lo wunu, niga de. Akhirnya naunu seddi tauwe, nappani makkeda, "Betul-betul saya yang mematikan dan saya yang menghidupkan." Begitu sombongnya ini Fir'aun. Tetapi karena kesombongannya itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali menenggelamkan. Napatellengi Fir'aun, ipatellengi Fir'aun ki Puang Allah Ta'ala ri Sungai Nil. Nappani makkeda Fir'aun, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." E Puang, mateppenni lo ri idi Puang. Jadi engka tu dua toba, de natarima Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, de natarima Puang Allah Ta'ala toba'na tauwe narekko meloni mate. Misalnya sakratul maut, meloni cabu nyawana, naseddini alena melo mate, nappi toba, makkeda, "E Puang, tobana." De natoba bangsana, cauni. De natoba, cauni. Pappada mato ti narekko engka natau macua ladde'ni nappa toba, nulle kapa de natoba, naika cau mani. Cauni mappangaddi, nappi toba. Cauni mennau nappi toba nasaba mage macuani. Jadi sebaik-baik tobat itu adalah ketika orang merasa mampu melakukan dan dia tobat, itulah tobat yang sebenarnya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi Fir'aun karena sombong dengan kekuasaan, sombong dengan hartanya, menganggap dirinya Tuhan, maka dia ditenggelamkan di dasar Sungai Nil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, de natarima tobatna tauwe narekko momponi matanna sue pole ri alau. Nalabu ri orei, naompona matanna sue ri orei, nalabu ri alau, iyanaro bettuanna ada kame'ni lino nampe tobat tauwe, de natarima tobatna ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga kita kenal dengan nama Karun. Iyaro Karun sappisenna Nabi Musa. Nasaba mareppe ri Nabi Musa, naisseng makkeda ero Nabi Musa alaihissalam, wa kallama Allahu Musa taklima. Adalah nabi iya weddingnge mabbicara langsung ri Puang Allah Ta'ala, jadi naandalkan sappisenna. Ya. Naandalkan sappisenna, iyanaritu Nabi Musa untuk mello doangnge nasaba mapeddi ladde iya Karun. Pappada monto tidi kongka keluargata matanre, napi bici-bici anu cedde yolo. Ai jaji situ. Ya. Pada toni ye Karun. Napadangi Nabi Musa, "E Musa, massappiseng kitu. Pakuhe elo doaka ri Puang Allah Ta'ala gare. Mintalah kepada Allah supaya Allah memberikan saya kekayaan. Elo doaka Musa supaya sogika." Akhirnya Nabi Musa mello doa ri Puang Allah Ta'ala supaya ipasogi Karun. Akhirnya ipasogi tongeng talangga-langga yero. Bahkan goncinna narekko 20 mi, seddi riwayat rampe narekko 20 mi to le mule iyaro nae goncinna gaddonna Fir'aun, depa nulle tauwe. Onroi gana waramparana membuktikan begitu banyak hartanya. Berkah dari doa Nabi Musa alaihissalam ipasogi ri Puang Allah Ta'ala. Tapi wettunna engkana Nabi Musa alaihissalam jokka makkeda, "E Karun, e sappiseng. Pesu-pesuni sekke'na tu sogino." Makkeda Karun, "Ai, deu melo pesu sekke'na. Iya usogi nasaba iya makkareso, siabuka makkareso ulolongeng ye. Iyaro biasa melo doangeng ma, cenni iko usahakan, tapi melo doangeng ma, tapi makkukue deu melo pesu sekke'na. Deu melo wassidekka, nasaba batiku manrasa-rasa." Nasaba memang narekko ipikkiriki iyaro nae resota mappalau nappa melo ipalau, maraddi memang tu. Jadi aja tapikkiriki narekko meloki mappalau. Ya. Akhirnya apa yang terjadi, hadirin yang dimuliakan Allah? Maka Allah pun Subhanahu wa Ta'ala menenggelamkan Karun bersama seluruh hartanya di dasar bumi karena dia tidak mau menyembah lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa tu makkeda tauwe, mencari harta Karun. Bettuanna ada nasappa iyaro nawaramparana Karun yang masih tertimbun di dasar tanah yang ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama seluruh hartanya di dasar bumi ini. Ayana he ciri-ciri orang yang sombong. Nah, nigi-nigi to sombong baik dari segi harta, pangkat, jabatan. Majeppunna matu engke ri lemma ri Puang Allah Ta'ala dengan berbagai macam model tenggelamnya manusia itu karena begitu hinanya orang yang memiliki sifat kesombongan. Bahkan Pak, saya pernah menemukan orang wettunna pole ri tanah Mekah, narapini ri engka acara botting. Iyaro ko mappabotting tauwe engka tradisinna mappacci. Biasa Pak ya, mappacci. Iyaro appaccingnge de toga dasarna ki agamata, tapi makassi more pegau. Nasaba engka falsafana iyaro pacci. Aga falsafana pacci? Mega sininna anu engkewe ri passadia mappammula angkalungu, lipa, daun panasa, pacci dan sebagainya engka maneng maknanya. Karena ada maknanya yang tidak salah dan tidak melenceng dari agama, maka tradisi mappacci itu boleh dilakukan. Contoh, engka angkalungunna passadia tauwe. Aga bettuanna angkalungungnge? Iyanaritu iyaro angkalungungnge onronna watakkalewe kaminang matanre, iyanaritu ulue. Bettuanna ada iyaro pernikahangnge annikkewe adalah sesuatu yang sakral, de nawedding riaccule-culei. Pada toha de nawedding riaccule-culei uluewe ri tujunna angkalungungnge nasaba engkai mappunnai kedudukan yang sangat tinggi di dalam tubuh manusia. Nasaba mage ko degaga ulunna tauwe, maraji tu tuo. Ya, de tu gai rita to makkeda tu jokka-jokka dega ulunna. Nah, yamo narekko dega docilinna, degaga ajena, dega limanna, mabiasa mo teta tuo. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tradisi iyaro nae. Gangkanna iyaro nae teppuni batena mappacci. Makkeda yanu, i alalena si mappacci. Tappa gore makkeda, "Eh, Haji natu. Teppui. Dan ini saya saksikan, hadirin yang dimuliakan Allah, nasaba engka kattudang. Iya yolli mappanre temme, nasaba dena ni yolli haji tappa nagore protokol, eh. Olli haji. Oki katu. Ah, terpaksa yoki si haji nappi teppu femeng. Nala kesombongangi seperti itu. Padahal hadirin yang dimuliakan Allah, tanra-tanra haji natarima Puang Allah Ta'ala nomor sedi. Haji natarima Puang Allah Ta'ala nomor sedi, pede tatambai fappakalebbina ri padanna rupa tau narekko poleni tana marajae. Bettuanna ada narekko poleni tana marajaewe, pede tatamba fappakalebbina ri padanna rupa tau. Riolo mungkin de napakalebbi ladde tauwe, tapi pede tatamba fappakalebbina ri padanna rupa tau, ri tujunna tau ye weddingnge memang ripakalebbiri. Ya, nasaba engka to tu tede meto je gak ada anunna. Deno dipakalebbiri saba magai bermaksiat kepada Allah. Yang kedua, tanranna haji ritarimaewe narekko wettunna monro ri kamponna, depa napole Mekka, makutti massempajang, bakka simata jokkai mappabbitte manu. Nah, jokka mappabbitte manu, boto, ah, poleni tana marajaewe, nasale manenni ero. Dena napoji boto, dena napoji mappabbitte manu, dena napoji mennau, dena napoji pegoi laranganna Puang Allah Ta'ala, tapi semata-mata napegoni passurona Puang Allah Ta'ala. Iro tanra-tanranna. Yang ketiga, tanra-tanranna narekko riolo makuttu pegoi pakkasiwiang, e matinuluni makkukkue. Nah, matinuluni makkukkue. Bettuanna ada, wettunna depa napole Mekka, makuttu massempajang, makuttu mabbere jama. Senna pole tana marajaewe, matinuluni massempajang, matinuluni mabbere jama, matinuluni pegoi pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba mabbiasa to tu sebaliknya. Ya, nasaba poleni sapu Baitullah, nasenni mega ladde pakkasiwiang napapole. Ai, pajeni naseng mabbere jama ki masigitta. Eh, purana mabbere jama ko tana Mekka, na iyaro appalanna sisama mabbere jama, nasisebbu appalanna. Bandingannya 1000. Jadi siulekka monro koro makkasiwiang, bae eganaro. Napake matematika salana, rekis salana, salah jumlana. Magi nasala jumlana, nasaba dena mappakkuro perhitunganna Puang Allah Ta'ala. Appalannami maega nawerekki Puang Allah Ta'ala, tapi lesuki ri bolaewe, lesuki ri kampongnge, tette iwajib pegau passurona Puang Allah Ta'ala, turu pekoge pura natur Puang Allah Ta'ala. Ayena he tanra-tanrana. Jadi tanra-tanrami ririta, iyaro atarimangenna seddie pakkasiwiang, urusanna Puang Allah Ta'ala, niga melo natarima atanna, niga de natarimai, tapi iyaro idi rupa tauwe hanya tanda-tanda yang bisa kita lihat, diterima atau tidaknya suatu amal ibadah. Ayena he tellu sipa wedding solangi rupa tauwe, yang pertama akaddikengnge. Narekko iturusi akkaddiketta, majeppunna makkasolangi ri idi, nennia makkasolangi ri tauwe. Yang kedua, iturusinna hawa nafsue, dan yang ketiga, merasa diri lebih baik daripada orang lain. Itulah yang menyebabkan manusia masolangi pakkalinonna, lebih-lebih pa akkasolanna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.